Tatou soko atu kāiga ki le potu leia o le tausi maʻuli. Ti ko tatou ula loa, ka tatou ano fakafelavei ki lenei a le tagata Fiua ko Mateasi, ke fakamatala mai muʻa pe ko lea a lenei a le kai malie ko ina aga o teuteuʻi ma tatou. Malo foki ia lokulu maʻuli. Io, malo le maʻuli malolo, ti maʻua le kalasia foki le alofa o le Aliki, kua tou soli mai kua feala le fai o felavei o lenei pogipogi usu. Mateasi, ko lea lenei a kai malie kua sapena kulu tautamana i lenei aso? Tio koe, e se kai foki ia ke fefeʻaki, taliʻe matala faʻi ki tatou fakatatau le anoaga o le maʻuli o le tagata pe ko le fafine Futuna. Kae amanaki ia au loto fale tatou tokotasi. Ui loa ia fai tatou a neʻa kai o aso fuli, aso fuli, tali se feala foki ia ke fetogi ke fefeʻaki. Ko lo tatou maʻuli e maʻua faʻi e se gā fala ke le anoaga ia mei le temi muʻa la ka kau mai ki le temi nei logo ai leia. Saʻele o le temi ku maʻua gā fala, po ko a faigamalie o taʻaku aumai le koloa. Ka ki le maʻuli la ia se feala ia ke fetogi ke fefeʻaki, e nofo faʻi tatou ki le neʻa kai masani. O fai loa pe le aso nei, le pogipogi nei, Apolo, e feala kau pati atu. Ko leia faʻi neʻa kai e tou masani ki ai la. Ko lenei ka ano au la o fai la ko fā talo faʻi ke saka ke valu, saka vai, pe leia faʻi le agaaga masani tatou. O faifai po ko se moa ke fakapaku, ko le moa ke fakapaku i lenei le pogipogi usu la. Ko lena a le anoaga leia mo le laisi fua ke saka ma toe, taliʻe ko le lakaga nei ku se koi faʻa aoga foki a toe la e ki kai magiti. E gata tasi e ki tatou nei kua lasi la, e koi malie faʻi e ki taupau maʻuli e ki magiti o le fenua. Ko lena, Apolo, le anoaga leia o le kai muʻa o le loto fale ia o lenei pogipogi usu. Ti amanaki au gali fafala faʻi foki nei ki loto fale. Ti e se koi tau fai koe ia koe se umu, puke fakamoso atā foʻi talo la e ki kulo. Tio koe, ko le temi afea la ia na pū fai ia umu ai, e teitei aso fuli faʻi, aso fuli faʻi o le maʻuli la. E tagata Futuna la, ko lona uiga tali na leʻe ni foki a faʻasiga fakakaukau, a faʻasiga la neʻa ke fakatupu ai foki le fakamoso. Ko le afi la faʻi le fakamoso ai neʻa kai fulifuli a tatou. O lakaga nei, ko leia faʻi le ano o le temi la, ku maʻua faigamalie. Kua valu faʻi tatou a talo la, po ko fā ufi la foki kua visi, po ko ni mei ke fakapaku, o velo faʻi ki le kulo la, po ko le fakapaku, leia o le fakapaku o mei la, kua velo faʻi ki le fakapaku. Ku se koi fai pe le afea la. Ko le afea la ia, tafito faʻi le fenua la ia ki le fai umu. Ko le afi la a leia ke fakamoso ai a magiti. Ko neʻa kai fuli leia o le aso katoa lena. Tali matala, ko lona uiga foki leia, na leʻe ni aisi foki ia o lena temi, koia foki leia tupu ai fai o umu. Neʻa fuli o le temi la, aso fuli ke tupu ai foki le kai. Kae malie lenei lakaga, taliʻe ku saka foki e koe fā talo, toe, velo e koe ki le aisi. Ki le ake aso e pesola. Koia lena e pati ai au, ko le fefetogi ai o le maʻuli leia o le tagata Futuna i le temi nei, a leia kua faigamalie a koga fuli. Kae logo ai faʻi foki e leia lona faigamalie la. Kae ano faʻi pati tatou, e amusia foki leia e maʻu lana gā gaʻoi palagi, gaʻoi tea, maʻua lana gā fala, ke faifaitaki ai lena maʻuli la, ke tusa foki mo leia ana nofo faigaʻi i aso fuli, a ala faigataʻaʻia o le maʻuli la. Ka ki le fenua leia, e maʻuli taulalo e pati i tatou e fakaʻalofaʻofa la, e nofo fakaʻalofaʻofa masani faʻi ia. Saga na ke la pe lenei le aso nei la, ko latou leia e tafito ki le maʻuli fakanefeneʻeki la. Ka ko le kilisitiano leia maʻu lana gaʻoi tea la, e se pati ia, kae ku tasitasiga lana aga o fakasoko nei faʻasiga neʻa kai ala o le maʻuli la. Kua ano faʻi foki aiki, kua totogi mai foki a neʻa ala mei koloa la, ti kua oti faʻi foki e tatou. Ko lena muʻa le anoaga leia o le laka ki muʻa leia o le maʻuli o tatou. E fai tumaʻu, e fai foki aku umu kae se fai loa i aso fuli pe le temi muʻa la. Kae faifai aku gā umu. Na taumuli nei fua au la mei le fili i nola. Na fai la aku gā umu faʻi i nei, i loku kāiga la. O taʻo faʻi aku fā mei mo gā fā talo, o faifai ai oku sutini. Ka ki le aso nei ko le Monite, amanaki foki au leia ku lava foki mo noku kage ta ko loku fili matu mo oku gā toe koi liliki. Ku se koi ʻatu ga loku fakakaukau ke fai au ni umu i aso fuli, ke fai tuʻu maʻu la au ni umu. Eʻai. Tou lasi faʻi au la ke faifai ni gā saka. Aga pe le aso nei, ko lenei ku fai au gā saka talo, kae gali apogipogi ko gā laisi a leia ke faifai muʻa e au la, ku se koi fai au se fā magiti. Ko lena lona maʻoki leia o le maʻuli leia, maʻuli fakafutuna leia o tatou i le lakaga nei. Toto. Stop, eh. Assis. Chut, assis-toi. Io. Ave ai. I talia saka. I talia saka. Ko le temi ake ki nanafi ake la leia e pati ai au e, ko umu ala e fai, ko le maʻuli ai o aso fuli la. Ka ki lakaga nei, kua tio faʻi tatou, kua saka faʻi magiti la ia, tie tonu ke se aoga foki kai magiti ke fefeʻaki o lenei temi. Koia leia ko le laka ki muʻa le anoaga leia o le maʻuli la. Koia leia pati ai au, ko lenei loa ku oki la aku lā saka i le valu. Ko toe loa ke ano fua au o velo se vai, ti ave loa au fakatuʻu leia ki le gutu umu leia o le temi foʻou la. Temi loa leia ka velo loa vai ki loto. Ka velo ai o tuku ki le gutu umu la. Tala faʻi e feala faʻi e ki 40 minuta ku moso saka la, ki nei loa lona tuʻu leia i le gutu umu. Ko nei loa la aku lā saka ku oki fakatuʻu. Ti ano loa ka nei loa au la o fai mai loa le moa, ko laisi foki ke fai o aumai loa o fakatuʻu fakatasi loa. Ti au loa au tonotona faʻi leia o fakalogologo leia ki lona fakamosomoso. Tio ke au ti mate i au, kua oki loa la fai kuka. Ko le moa la, po ko le ika la, po ko se kanoʻi manu, fai i le anoaga leia o le maʻuli fakafutuna la, taliʻe ko le neʻa kai la tonu fai fakatave. E ala faʻi tatou i le usu fai neʻa kai, ka ku se koi aga fela afea la. E mateʻi mai le neʻa la ia, po ko le ika e maʻua mate aumai e fai, e fai. Ki lakaga nei, ku naʻa i ai a aisi la. Fufulu loa, tuku laisi, aumai la ku make ke tuʻu. Tuku ai le faʻasiga fai ke tautonu a leia mo le temi kai la, e aumai la fakavai ki le vai la. Aga la pe lenei loa e kotou tio mai i pogipogi usu nei. Na au muʻa loa fakavai aku la gā vaʻe moa i loto o le vai la. Ko ona uiga ke malū loa. Ko ia leia ka kau aga loa o tuʻutuʻu ke fai ai loa le neʻakai la. Ka ko le neʻakai la soko se neʻakai feʻaki. Ko leia fai nei ku masani ki ai le fenua i tatou temi nei. Ko le soiu la fua ku fai ki loto mo le aniani. O ki malie ai a neʻakai o le aso. Lakaga nei loa kua fakamanogi a neʻakai leia a tagata Futuna la. Ki lenei loa le aniani la, le aniani ia mei le koloa la, e au mei Tuʻapuleʻaga. Ka ko le maʻuli leia o tatou fakafutuna la na masani tatou i le aniani, ko le aniani a leia e liliki la, e igoa fakafalani la ko le ciboulette. Ko ia leia na tafito ki ai le fai neʻakai leia a tagata Futuna la. Ka ko le temi nei kua fai neʻakai o fakamanogi ki lenei loa le aniani lenei kua aumai mei le koloa la. ʻOki loa ai mei ai ti velo loa e au a neʻa leia e igoa i le lakaga nei ko le soiu. Voilà. Mo lenei potu lenei o le sosuiti. Ko neʻa anei, ko neʻa fakamatapule, ko neʻa fakasinua. Ka ki le anoaga leia o le maʻuli o tatou la, ko leia le ano ki Numea, po le ano ki Taiti, po le ano ki Falani, ti au mei ai o faifaitaki le anoaga o le maʻuli Tuʻapuleʻaga, ko ia lenei ku kaku ai loa ki nei a koga. A lenei loa, pe lenei fagu e toʻo e au la. Ke fai ai le neʻakai la. Lenei loa na la ku ʻoki loa. Tio mai kāiga. Ko le loa neʻakai ai, e pati atu au ko le moa la. Kae afea la ke faifaitaki foki i puaka la ke fakafeneʻeki. Ko se kanoʻi manu, ko se gā pipi na aumai kita mei le koloa. O faifaitaki fakafeneʻeki. E iloa, e iloa. Kua tutu loa a le gutuʻumu la. O le temi la ai. Sa alo tatou le temi la. Ku se tafu afi. Ku fakamū fai ia a le gutuʻumu la. Ti koi malie. Ti koi maʻuli nei i le lakaga nei. E pati au, e malie ake lenei fai la. I ona uiga leia e faigaofie. Kae kua fai ia ko tonatona, kae fakamoso neʻa la ia pe lenei loa. Kua au ki neʻa la i sapena. Ko ona fuli faʻasiga aumai o teki fuli koe ki aluga, ti au ko tonatona. Sū koi fai ko sū. Ka ki le umu la ia, faigataʻa. Talie tapalutu fai ia ko mena kamata, o ka kumolo na sū, ko tapalutu sali fai ia ko ki fai o neʻakai. Ti e faigataʻa ai, e pati au le pakia. Ko tasi ka ua, e fakinakinau. Talie ka valu talo foki koe, le fela ki mageo koe. Ki lenei loa, e valu e koe a fā talo, pe valu foki koe mei le temi la, me la vasa ku ʻoki la, po aso nei ku sili, tuʻu loa tuki la sili, ti faʻo loa mai fua koe. Ki lenei loa faifaitaki i pogipogi usu lenei e tatou la. Ko ia e pati au, lakaga nei, faiga malie lenei, ti ku fia malie foki mo lakaga nei. Ti e se ke lasi foki maumau i tatou neʻakai. Alo, Apolo, sau kupu. Pogipogi nei, e fakailo atu au ki tatou, ki kotou, e aga mai i televisio, ko leia le maumau i tatou neʻakai i temi nei, ko le togi ki neʻa fai ia. Ko ona uiga, aga la pe au la lenei i le usu la, ko laisi ia mei nanafi. A toko, ka ko neʻa la loa, e totogi ki tou gā fā falā. Ko ia le pati au e tou se poto tatou i le maʻuli o fā falā. Eio, ona uiga leia e se poto foki tatou i fai neʻakai fakafuafua. Fai atu se gā fakatā, kapau e ke ano kai fakatea, pe ke ano lau kai i se falekai, e aumai la ko le gā lauʻi pipi, po se gā moa e tasi. O kai e koe le fai la fakaʻau atu ke utai ai. Ka ki le fai neʻakai fakafutuna la ia, e se tali tatou ke ʻoki neʻakai la i leia le temi kai, laʻā tea la. E tonu ke si toe ki le afiafi. Ko ia loa le pati ai au, ka ko lena loa le ano leia ki le afiafi la. E fai la ke aumai se neʻa alofa mei se tasi kāiga, gā neʻa se neʻa na fai ai. O aumai tasi neʻakai. Ti nofo loa e tatou la ko maumau i tatou leia neʻakai leia neʻa toe leia mei le ʻaoʻa la. Ka kua aga tatou o fakaʻaoga gā neʻa alofa na aumai mei tasi kāiga. Ko ia le pati au i lakaga nei, e se koi poto, e se poto tatou i taupau o tou maʻuli, ti fakaisiisi leia ki tou gā fā falā. Ko ona uiga leia e tupu loku fai neʻakai loaloa i le usu la. Talie ko loku āvaga e gaʻoi i le ʻaotea nei, ko oku toe la ku lalasi la ku sekolā ki Tuʻapuleʻaga. Ti nofo loa la mo gā toe liliki. Tio fai koe i lenei pogipogi na. Ko ia gā toe la na ano mo tisi tasi foki ke fai neʻa taupau maʻuli o kai. Ko loku leia fakasoko ia nei, ko koga ka ko koga ia nei, ko koga ia e tonu ke pati atu au, ko koga ia a fafine. Ko fai neʻakai leia i fale le fakafeneʻeki la. Ko neʻakai la e tonu ke fai e le fafine. Ko tagata leia i le temi la e fai neʻakai, ka ko leia. Ko le maumu la leia e fai neʻakai ai, ko le umu la leia e puʻe ia o fai ai a neʻakai la ke taupau maʻuli o le lasi fuli o le famili. I aso nei, eʻai. Ki le anoaga leia o loku maʻuli, talie na kau maʻuli lologa i Tuʻapuleʻaga, ti e tonu ke kau tokoi ki loku āvaga i neʻa fuli. O la, ko le lakaga la ia, leia nei o le temi la. Ko ia loa leia e tio ai koe, ku aga loa au o faifai neʻakai. Atesi, e se kau fai i saka talo fai, i le saka e tonu laisi. Ei, ti koe, e pati au, e uta fai foki e saka talo la. Ka ko le temi la leia, e tupu ai loku fakafeneʻeki maʻuli la. Ko ona uiga leia, ko oku la toe, e se malie latou ki kai leia o magiti la. Talie na liliki latou la kamata aga tatou o ave ki ai gā potu pane, mo laisi nei, mo leia nei, mo ia loa ai lenei. Ka ki le magiti la ia, tasitasi gā la tatou e aga o ave ki toe la ke taupau maʻuli ki ai. Ko leia temi la, na se puleʻaki ai na fai, ke fai e kau matuʻa la, po ko finematuʻa la. Ke le toʻo aga o soli se faʻi falena, ka na se maua ia i le temi la. Na faiga magiti, ko ia le pati au i lou temi lenei kau matuʻa. Leia nei temi la, ka na masani au le kai ma na se kai au ki lenei neʻa. E manatu ake au ko sa manu ia i se temi ka au. Ma kapau le anoaga leia o le temi la, taku tou ano ki le temi la. Ke fulisi a le mei la, sana ke la po ko le frites, po ko le purée la, talie e mafai e tatou. E kua aga fai foki tatou o faifaitaki mei muʻa ake. A leia o fai o le mei o saka, fai e tatou o toko, aumai se fā tini pipi felaki fua e tasi ke fagai e tou gā fā famili. Po ko le purée la ia. Ko le talo la ia mafai foki loa la fai foki e fakamoso fana ke frites. Po ko le ufi la ke fai ai foki se purée. Ko ona fuli faʻasiga ko la kae amanaki au e se tonu ke tou momoe, e tonu ke tou alaala na ko le temi la ku au ki muʻa. Kae amanaki au ku aga tatou maʻuli. Koi tuai la ko tou fakakaukau la ke fakasoko ke tusa mo leia le amanaki a tou fānau na ko tou saʻele i le temi la. E pati au e malie ko ona uiga taku tou fai kai, fai neʻakai meʻa. Ko le agaaga a tatou pe masani la, e fai kai, e fai neʻakai tatou, e tasitasi gā temi e tio atu koe ki se tagata e fai neʻakai, pe ko se fafine, koiki se fufulu muʻa a lona lima, koiki se fufuʻi mai leia neʻa, eʻai, tatou i leia temi, ko neʻa fuli e palu fai temi tasi, pe kua ano foki koe o palu se tasi neʻa kelekele, ti au koe la mei ai o velo fai ou lima ki neʻa leia e fai ke kai tatou la. Ki lakaga nei, ko meʻa a leia e pati ai au, ko se tokaga ki neʻa maʻuiga ai, kae e tonu ke toʻoga fai gā sikoga leia, ke tusi tonu pe leia la ku masau atu na, i la nei ake la, o uiga mo leia taupau taki o maʻuli o tou fānau nei e ka kaku mai la. Taku se au fia fai latou ki leia lo fakamoso. Fai neʻakai leia ʻafea o tatou. Kua loto latou ki leia temi o temi foʻou la. Ko ia e pati au, ko magiti la, ko magiti o temi ʻafea la, ka kua mafai le toʻoga faifaitaki a le neʻakai o le maʻuli la, uiga o tupu la ko lenei a maʻuiga la faiga malie, ko toʻoga maʻua temi nei. Ti e amanaki au ko le lakaga nei foki, e tonu ke tou matala ki leia loa le toʻoga leia o fetogi a le maʻuli la, e amanaki au e meʻa ake ia, ti e malie ake ia ki leia kai a le toe i lona logoagatino e fakatupu, e se tupu ai ni ona masaki fefeʻaki. O tupu, ko le neʻakai leia e toʻoga au mei le koloa la, po ko le pioke la, po ko le laisi, po ko le a se tasi ake faʻasiga neʻakai a matatou kai. Ko neʻa ia matala ia na faifolau mai mei Tuʻapuleʻaga lologa ai la na kaku mai ki o tatou la. Ka ki neʻa leia e masau atu au kāiga, ia leia nei loa tou e tonu ke toʻoga faifaitaki. A saka ko lau famili ke aga fai se purée ki ai. Pe ko le anoaga o le temi la, ke fai gā sikoga, ke naʻa i tou ko ke voti i tou koloa, ke tou maʻuli mei ai, ko ia le takimuʻa ake la. Mateasi, ko lenei loa kua moso mai a le neʻakai lenei a tatou na ke aga o teuteu mai. Fai mai muʻa se gā fakamatala ki lenei loa neʻakai la, pe ko le neʻakai lenei o le lotofale la faʻi. Io. Tio koe, ko lenei loa kua ʻoki le kuka la, kua moso. Se masalo ko le maʻuli aso fuli la e fakafalala faʻi kāiga fuli. Ko ia leia pe lena na tuku atu au na i la nei a kela. Ko le moa lenei na kau aga o fakamoso. Fakamoso la loa i leia koga e igoa e tatou ko le pule, ta kua tou masani faʻi ki ai, ko le pule, ko le soiu, gā ne soiu na kau aga o velo ki loto, ti mo le aniani, ti mo leia soso leia ko le soso ita. Ka ko koga nei, ko koga fakamatapule. Ai saki na ki leia tou maʻuli, tou masani kua kai ki nei faʻasiga koga nei, ka ko neʻa ia a tuʻapuleʻaga. Ka ko la tatou neʻa fakafenua ola e masani tatou ki ai la, gali ko le saka vai la faʻi, ko le aumai o se fā niu, o valu, o fakaʻu i ai a lenei koga. Ti ko leia loa kua ʻoki atu a ia, ka ko le tala ko kāpau kua kai magiti leia aso. Ti ko lenei ne fai au nei la nei, ko le saka talo e na aga o fai ke kai tau ʻoki ai. Ka ko le masani la foki, ka se ko le la fā talo, pe ko se fā ʻufi, pe ko se fā futi. Ta ko na faʻasiga magiti la na faifaitaki ai leia e kina e tatou o le neʻakai, pe ko le taupau maʻuli leia aso fuli la. Ti mo le laisi loa, ta ko ana tatou temi o tupu la foki, ko fānau i ka i lotofale, ia e fai a toe e se fia kai magiti latou, ka kua maʻuli faʻi ki le laisi la, ko ia loa leia tio ai foki a koe, tou saka mo le gā laisi. Lenei leia e tio mai koutou la ia mo gā laisi. Ti ko le neʻakai lenei Mateasi e gato faʻi i lotofale la, ka feaʻaki loa leia neʻakai leia i leia le fakatasi o fā Fiua, aliki? Tio koe, e masani foki tatou, ko neʻakai nei pe lau la faʻi vesili, ko neʻakai lenei i lotofale faʻi i kāiga la, a taumātuʻa mo la fānau, ko ana neʻakai ia e teuteu aso fuli pe leia kau aga o fakamatala atu la. Ka ki leia neʻakai fakafenua e aga tatou, pati tatou ko se kaiga umuga o le fakolo, pe ko se faiga komunio o le fakolo, e teuteu e ana fuli faʻi ki ana fenua. Ti e amanaki au ko lena faʻi neʻakai ia leia e lasi ai a le maumau i tatou o neʻakai, ka tau vai i le moa, ti mo le magiti, ti mo le laisi foki, talie mo le pane. Ti mo neʻa fulifuli ola o le maʻuli o kisi o le tagata, e maumau i tatou i na tau aso fakafanaki la. Ka ki neʻakai leia o aso fuli, agaaga pe lenei loa kua ta aga o faiga ke taupau maʻuli ki ai la. Si pati ia, e gali e fai se maumau, ka ko ia e faiga mālie, tuku ia i le aisi, ka kua toe le gā moa, ti kua tuku ki le aisi. Suafa o Tamana, mo le ʻAlo, mo le Laumālie Maʻokiʻoki. Aliki, tapuaki mai ki matou ti mo matou neʻakai aso nei, tapuaki latou na aga o teuteu, i le suafa o Tamana, mo le ʻAlo, mo le Laumālie Maʻokiʻoki. Amen. Ko lenei kua ʻoki loa le neʻakai tai le fakatapuʻi, ti mo tatou ki le Atua ke alofa, soli mai ona kalasia. Temi loa lenei ka kau aga loa muʻa faifaitaki atu muʻa leia a mo fai e au, na saga e pe ola lau fakafuafua, lau tio. Ko la ne kulo fala. Aloa ke tio muʻa, ko kuka loa ia leia o temi nei. Ia, ko tune. Ia, ke suai. Fia mau. Ko la e lau tio, e lau ne, ko ne ane i pati le fā o siga vela, ko la, ko Pakanuku. Pakanuku. Ei. Ko ia loa lena. Tio. Kanogi la. Koutou ola mei tuʻapuleʻaga mei alo la, a tio koutou e fefeaʻaki la ai, ti au koutou ki lenei o tio koutou ki le matapuna leia o le magiti la, ko lenei. Ko lenei lona kāiga, lenei e ke tio ki ai. E mālie ko ke kai ki sukina, pe ke kai puna, pe ke kai lima faʻi koe. E fakalogo faʻi kiate koe, na iloa ia ko tatou loa faʻi, e tatou maʻuli o temi la ka masani faʻi tatou le kai lima faʻi. Io. Na faʻi mo sele o tofi ki e sau. Ko ia lena. Bravo. Ola e la fakalogo. Ia, ina o se fakatā aloa, mo e kano mālie aloa kuka na fai koe. Io koe. Pati mo kāiga ki le kano mālie o le kuka na fai lenei a taina Mateasi kia tatou. Aloa na neʻa muʻa. Kano mālie ʻoki. Toe vave, toe fimālie foki kāiga lenei gā kuka la kia tatou. Mateasi, fakamālō atu kiate koe ki lena o gali aloa alofa. Kae kāiga, e maumau noa foki le māsau atu kia koutou, talie koutou nuli mau e ia lo ni makila. Kae kau fakasā atu fua le aso nei, ka koutou fia asiasi ki lenei a le kuka mālie a Mateasi la, koutou fakakau mai i le fakolo nei o Fiua la, i lenei kāiga o Mateasi la, o ʻono ai muʻa, ka saga te mālie kia koutou.